Do you know God? Ika en mi sinei Kot? You know, Paipen mi aiti ngenikich nge sipwe nuokus Kot. Paipen mi pwan aiti ngenikich nge sipwe nuokus Kot. Mi aiti ngenikich nge nuokus Kot ina nepoputan tipachem. Nge do you also know that if we come to the Lord, non ach sipwe nuokusuti, iwe ina epwe eliminate-ini ika awesano every other fear. Nupwen sipwe come to the Lord, non ach sipwe fear him because he is God. He is the only one. He was in the beginning and he will always be until the end. Ika pwe sipwe etto ren Kot non ach sipwe nuokusuti, iwe ina epwe awesano meinisin sokkun nuokus. Ina epwe eliminate-ini all other fears. Let me repeat that. The fear of God eliminates all other fear. Why? Because every other things God created. Every other things God created. Iwe ika pwe sipwe nuokusuti ena a fori mettoch meinisin, what else can we be afraid of? Nothing. Ach nuokusuti Kot a awesano ach nuokusuti mettoch meinisin. Pun Kot a fori mettoch meinisin. Ach etto ren Kot non ach nuokusuti, non ach menniniti, non ach praise-ini, non ach acknowledge-ini, because he is the only God. Iwe ina epwe awesano om nuokusuti everything else. Yes, even the nuokusuti mano. Epwe eliminate-ini nuokusuti mano. Ach nuokusuti Kot mi awesano ach nuokusuti mano. Why? Because when we die, we know where we are going. When we die, we know where we are going. That is why ach nuokusuti Kot mi pwan awesano ach nuokusuti mano. Nge Paipen mi fokkun aiti ngenikich nge nuokus Kot, iwe ina met nepoputan tipachem. Kot epwe fang ngenikich wisdom. An wisdom ach sipwe weweiti why we should respect him, why we should fear him, why we should love him, because he first loved us. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Iwe, sipwe tonong non ekkoch ekkei verses sia wanata ngenikich ikenai. Mwareiti Kot, ngang upwe pwan kapong ngenikemi sefan meinisin. Chon ami ekkana keran tonong, happy Sunday to you all. Ach chiechi fengen ikenai, title-in ika ach chufengen won iwe, era non fosun Chuuk era, En mi sinei Kot? Ika non fosun Merika era, Do you know God? Iwe, epwe iei sokkun. Nepoputan ngang upwe start out with God is good. Because he is good. Iwe nesoponon ngang upwe come to God is love. God is good, asan, and then nesoponon ach chufengen, but God is love. Ir me ru, iwe sipwe katon meinisin nepekin me nukanapan. God is good, asan, nesoponon God is love. Iwe sipwe katon all the parts that are in the middle. Pwe sipwe fokkun nuokusuti Kot, sipwe fokkun sinei ei Kot, sipwe fokkun respect-ini ei Kot, sipwe fokkun worship-ini ei Kot, sipwe fokkun tongei ei Kot. Pun i a kon tongeikich. Oh, praise the Lord, praise the Lord. Non Mark chapter 10, verse 18, ewe porausan ewe mwan mi pisekisek a feito ren Jises Kraist, nge a kori ngeni Jises Kraist, Sense mi murinno. Iwe Jises Kraist a ereni, Pwata ka tongeni kori ngeniei Sense mi murinno? Mi wor emon chok a murinno. Kot a murinno. God is the only one that is good. That is why sometimes in our churches, ika nupwen sia kan chufengen, sia kan sonen niwinio poraus, God is good all the time, and all the time God is good. Because it's true, God is the only one that is good. I'm not good. I'm not good. You're not good. Every other pastor in the world, ministers, deacons, priests, they're not good. We're all not good. If we're good, ika pwe kich mi good, we don't need a savior. But because we're not good, that's why we need a savior. That's why we need Jesus Christ. God is the only one that is good. Ina met Jises Kraist a ereni ewe mwan mi pisekisek, non an eisini ika Sense mi murinno. Iwe Jises Kraist a kunnuti a ereni, Pwata ka tongeni kori ngeniei mi murinno? Mi chok wor emon chok a murinno. Iei Kot. Praise the Lord. And it's true, it's so true. Only one is murinno, only one is good. God is good. Because if we are good, then we don't need God. If we are good, then I don't need God. If I am good, then I don't need Jesus. Because I am not good. Pokiten I am not good, and you are not good, we are not all good. Iei popun Kot a tinato Jesus Christ. Because we need a Savior. That's how much we need someone. We need Jesus. We need a Savior. Nobody is good. Only God is good, the Bible says. Mark 10:18 a aiti ngenikich that there is only one that is good, and that is God. And there's a reason why he's the only one that is good. Because we are not all good and we need a Savior. God sent his Son so that we can be looked at as good, so long as the blood of Christ epwe tetewoch, sipwe nuku non met Kot a fang ngenikich non Jesus Christ. Iwe ina atun Kot a tongeni tetewoch, iwe a tongeni omusano ach tipis. Oh, number one, God is good and no one else is good. I'm not good, you're not good. The Bible says so. We have to believe it. Only God is good. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. God is also, sipwe ne move on seni God is good. Nepoputan God is good. Nesoponon sipwe wato God is love. Nge sipwe katon mettoch meinisin mi nom nukanapan. God is good, God is love. Iei met ke sipwe ko poputa won. God is good. And it's the only one that is good. Nesoponon iwe God is love. Now we have to go in the middle all the way down. God is good. There is so many parts of God. Ach sipwe weweiti, pwe sipwe tongeni wor ach meniniti, sipwe tongeni wor ach tongei, sipwe tongeni wor ach fear him, pun, because if we only know one part of him, if we only know one part of him, iwe ina sipwe neglectini the whole parts of him. Ina sipwe disrespectini the whole parts of him. Nge mi murinno ach sipwe sinei unusan i, pun epwe wor ach meniniti i, epwe wor ach worshipini, why we worship him, and all of those good things. Praise the Lord. God is also the God of wrath. God is also the God of wrath. I'm gonna let that sink in a little bit. God is also the God of wrath. Non puken John 3:36, ngang upwe anneani. Era, ion a nuku Jises Kraist epwe ani manau. Ion esap nuku Jises Kraist esap ani manau. Nge, the Bible says, nge an Kot song epwe nonnom won. An Kot song epwe nonnom won. Ion a nuku ewe Nau Jises Kraist epwe ani manau esemuch. Nge ion ese nuku ewe Nau Jises Kraist esap ani manau esemuch. Nge an Kot song epwe nonnom won. God is also the God of wrath. We must acknowledge God in all of his ways. Met ekkana Kot ese pwapwaiti, I will read non puken 1 Corinthians. 1 Corinthians 6, verses 9 and 10. Ausening, ngang upwe anneani met ekkana Kot ese pwapwaiti. Ngang upwe anneani met ekkana Kot mi song reni ika ese sani ach sipwe fori. Iwe ikei a apasa. 1 Corinthians 6:9 to 10 a apasa, ennet oua sinei pwe ekkewe chon fofforingau resap muni muun Kot. Ekkewe chon fofforingau meinisin resap muni muun Kot. Ika ifa ekkana fofforingau. Ousap pwisin otupukemi, chon fori fofforun nisou without marriage, ika ouse pupunu nge oumi fori angang, I pray, repent from this lifestyle. Turn to God. Etto ren Jises Kraist. Pun ika kose turn, iwe an Kot song epwe nonnom wom. Chon fori fofforun nisou, ika chon angang ngeni anuwan, ika chon nisou ngeni mi pupunu, ika chon amomo inisir, ika chon nisou fengen nefinen mwan me mwan, ika fefin me fefin. Today, today a fokkun nongonong ei sokkun foffor non society. It's even passed non government nge it's okay to have this kind of lifestyle. Nge Kot ese fokkun pwapwaiti. Ika pun aramas re mi nonnom non ekkei isin lifestyle, I pray that this video finds you and that it's not only full of information, but it's also a very big transformational power an Kot manaman epwe fokkun ekkesiwinuk. Epwe convict-inuk ika pun en mi nonnom non ekkei sokkun lifestyle. Kot ese pwapwaiti. Puken John 3:36, ina met a apasa ngenikich, ika pun sisap nuku met Kot mi fang ngenikich. Iwe met a sa iwe, epwe nonnom wooch, an Kot song. Ika pun si mi nonnom non ekkan lifestyle, an Kot song mi tongeni an epwe nonnom wom. Iei popun Kot mi ngenikich fansoun ach sipwe ekiek sefan, because God is love. Kot mi ngenikich ach fansoun ach sipwe ekiek sefan, ach sipwe tonong non Noun Anaemon Jises Kraist. I have to read that first. Pwe we, sorry. Verse 10 era, ika chon sona, ika chon tipemong, ika chon unupuch, ika chon eitengawa aramas, ika chon achomau resap muni muun Kot. Chon sona meinisin. All of these things, Paipen a apasa, ika pun sipwe fori ekkei, iwe an Kot song epwe nonnom woch. Ika pun sipwe fori ekkei, even though we heard the gospel, even though kich sia rongorong kapasen Kot, even though I'm a son of a pastor, I'm a daughter of a pastor, I'm in a family where God knows Jesus, ua ekieki, but that's good enough for me. I am sitting in the church, ika I'm part of a church building, a mi go to, mi fiti fan, ika fellowship or whatever. Nge ika pun en mi fori ekkei lifestyle, ngang upwe urenuk. Paipen era, kosap pwisin otupuk. Pwan aneani sefan, era, ousap pwisin otupukemi. Chon fori fofforun nisou without marriage, oh no, it's not good. Ika chon angang ngeni anumwan, ika chon nisou ngeni mi pupunu, ika chon amomo inisir, ika chon nisou fengen nefinen mwan me mwan, ika fefin me fefin, ika chon sona. Oh, praise the Lord. An Kot kapas mi aiti ngenikich met ururun sisap fori. An Kot kapas mi aiti ngenikich met sipwe fori me met sisap fori. Praise the Lord. If we sinei usun Kot, unusan Kot, iwe epwe wor ach meniniti, epwe wor ach tongei, epwe wor ach fear him. Pun ina usuni. And check this out. Kot esap tongeni an epwe ekkesiwini usuni, pokiten an epwe matchini om lifestyle. No, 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 no. God is God. God will always be God. He will not change his ways because of people. An epwe matchini lifestyle non aramas ikenai. Fen kich aramas sipwe change our ways, ach sipwe matchini met Kot e mochen fan itach. Praise the Lord. Iwe, number one, God is good. He's the only one that is good. And nobody else. If we are good, we don't need a savior. But because we're not good, we need Jesus Christ. God is the God of wrath, sia sinei, pun ion a tongei ika nuku noun Jises, ika noun Kot ei Jises Kraist, iwe sipwe ani manau esemuch. Ika sise nuku met ei Kot mi fang ngenikich, iwe an Kot song epwe nonnom woch. Sipwene move on seni ekkei ru. Sipwene ngeni, God is just. God is just. Kot i ewe Koten apung. An Kot pung, ika an Kot apung, apung a wenechar. Kot i ewe Koten apung. An Kot pung, ika apung a wenechar. God is the God of justice. Sipwe mwo nengeni ei justice in fonufan. Ngang won inisi, manauei seni nom tori ikenai, mi wor fitu ai cases, ika fitu nei tikit ren ai drive me nom me nom. Iwe nupwen ngang upwe fori ei sokkun angangen mwanino non ei wu. Iwe ina repwe check my background. Iwe nupwen ra check my background, ra kuna met ngang mi fofori me nom. Iwe ra pwan epieta, even though I may have paid for all of those things. Ua omusano ai kana fines meinisin, even though I paid it all off, they still remember it. Ina usun ei justice non fonufan. Iwe nge an Kot ei justice mi pung mi wenechar. An Kot ei justice mi pung mi wenechar. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Sin is a crime against God. Tipis is a crime against God. Nge an Kot justice, niwinin tipis mano. Niwinin tipis mano. Iwe nge check this, an Kot niffangen manau esemuch, omusomusen tipis a nonnom non Jises Kraist. An fonufan justice, re mi omusa ach tipis. Re mi ika ra turufuk ren om mwanino ikenai, iwe re mi pwan epieta, oh, me nom me nom en mi ei sokkun, me nom me nom en mi ei sokkun. Iwe ra charge-unuk even more. Iwe nge an Kot ei justice, era chan Jises Kraist epwe omusano om tipis, you're gonna be as white as snow. Ngenikich ekkei si mi nom non Merika ika in areas where e pung snow, nupwen sia katon nesosor ach mour, sia neno nesor, sia neu, sia fokkun kuna unusen pwechepwechen fonufan, era ina usun an epwe omusano ach tipis. Era sipwe fokkun white as snow. Ina usun ren chan Jises Kraist. Iwe nge check this out, non puken Jeremiah 31. Jeremiah 31, era Kot epwe omusano ach fofforungau kana meinisin. Omusano ach fofforungau kana meinisin, nge esap mo nge chechemeni eu om tipis. Epwe monukano meinisin om kana fofforungau. Praise the Lord. Ina sokkun ei Kot, emon Kot mi pung non an apung. Ina sokkun ei Kot, emon Kot mi pung non an apung. Ese usun an fonufan ei justice. Re mi omochu om tipis, re mi chechemeni om fofforungau. Nge an Kot ei justice system, era nge chan Jises Kraist epwe monukano iwe ka usun as white as snow. Iwe nge fen napanon, era esap mo nge chechemeni om tipis. Wow. Praise the Lord. Non fosun nouch na Paipen era, ngang upwe omusano ami fofforungau kana, nge usap mo nge chechemeni ami kana tipis. Ngang ewe Samon mi napanap ua kapas. Wow. Wow. Let that sink in. Let that sink in. Kot era, ngang upwe omusano ami fofforungau kana, usap chechemeni ami kana tipis, ngang ewe Samon mi napanap ua kapas. Mwa met wa. Praise the Lord. Praise the Lord. Era ngang ewe Samon mi napanap. God is talking. Era nge usap mo nge chechemeni ami kana tipis, ngang ewe Samon mi napanap ua kapas. Praise the Lord. Praise the Lord. Aren't you glad that God is just? Sipwe fokkun mwareiti Kot. Sipwe fokkun kinisou ngeni Kot because He is good. Sipwe fokkun kinisou ngeni Kot because He is the God of fear, ika God of wrath. Sipwe fokkun kinisou ngeni Kot because He is the God of justice. Sipwe kinisou ngeni pun I mi Kot, ewe Koten apung, an apung mi wenechar. An apung mi pung, ese usun ach kei chon Chuuk, kepach ketento. I'm just gonna let that sink in. Esap usun ach kei chon Chuuk, ika pun mi wor aramasom, esap i chon Chuuk chok, we everywhere non unusen fonufan. Ika mi wor aramasom ra angang non government, ika mi wor aramasom ra angang non police station, iwe re mi tongeni ar repwe fen erase-ini om kana file, ika poutano om kana file, mi pwan wor churin non. Iwe nge an Kot ei, ese wor kepach ketento. An Kot ei pun chan Jises Kraist epwe nimetukono seni om tipis kana meinisin, iwe Kot esap mo nge chechemeni eu ika ekis om fofforungau. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Do you know God? We should know all parts of Him, not just one part of Him. Pun nupwen sipwe chok sinei eu part of Him, iwe epwe tongeni wor disrespect, epwe tongeni wor neglect-ini, epwe tongeni wor ach sipwe fen, ifa we, disrespect-ini the other parts of Him. Sipwe fokkun etto ren Kot non meinisin Kot. Sipwe accept-ini unusan Kot, pun Kot mi fang ngenikich unusan an. Unusan muun mi fang ngenikich. Unusan an na kingdom mi fang ngenikich. Non noun anaemon Jises Kraist. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. God is faithful. Sipwe ne etto ren, God is faithful. Non puken Numbers a aiti ngenikich pun Kot esap i emon aramas, an epwe tongeni apasa och mettoch, iwe a ekkesiwini an ekiek 2 years later. Kot esap i emon aramas, an epwe tongeni pwon ngonuk nge non Friday, I will be there 6 p.m. Iwe, etto Friday 6 p.m., ese wor emon na call you, "Oh, I'm sorry, I'm running late." Esap ina usun. Kot a aiti ngenikich pun i emon Kot mi faithful. I emon Kot mi nupwen epwe pwonei och mettoch, epwe chok fori. Ese tongeni an epwe ekkesiwini. Ina usun ei Kot. God is just, God is faithful. Ngang upwe fen anneani non puken 1 John. Mi a nom ir me ru, God is just and God is faithful. Ika Kot mi Koten apung, pwan i Kot, Koten apung, Koten faithful. Ika Kot mi pwon. Sipwe fen pwan anneani pwe epwe fakkun full circle ekkei verses sia fos usun. Iwe iei, ewin John wokisin chapter 1 verse 9 a apasa, nge are sia pwarata ach tipis ngeni Kot. Are sia pwarata ach tipis ngeni Kot. Ei Kot mi just, ei Kot mi pung, ei Kot mi faithful, ei Kot mi is the only one that is good. Are ika sipwe etto ren, iwe sipwe pwarata ach tipis. Ifa usun ach pwarata ach tipis? Sisap chok, Kot, kose mochen kopwe omusano ai tipis. Sipwe wesewesen pwarata met ena ach ena tipis. Kot, kopwe omusano ai tipis, pwe ngang ua sona nepwin ewe. That's how we do it. That's how we pwarata ach tipis ngeni Kot. Pun Kot epwe, Kot i mi apwonueta an pwon, because he is faithful, iwe a omusano ach tipis, pun i emon mi fori minne a pung. Oh, praise the Lord. I epwe apwonueta an pwon o fori minne a pung. God is faithful, God is just. Inan. I epwe apwonueta an pwon o fori minne a pung. God is faithful and God is just. I a pung non an apung, i emon Kot mi apwonueta an pwon. Epwe fet, epwe omusano ach tipis, o nimetikich seni ach pungingaw kana meinisin. Praise the Lord. Sipwe eto ren Kot, non ach sipwe pwarata ach tipis. Pwarata ach tipis. Kot, en ka sinei ngang. Kose mochen kopwe omusano ai tipis, ai ua mwaken ngeni nei ewe boss. Pun ngang mi samau, iwe use samau. Ina pwata ua call in sick. Ekkana i example chok, nge there's so many ways, there's so many ways sipwe eto ren Kot, sipwe pwarata ach tipis ika pun en ka nonnom non Jises Kraist. Jises Kraist a nonnom non en, an kapas a nonnom non en, iwe nupwen sipwe fori och sokkun foffor mi mwanino, Ngun mi Fel epwe fokkun riaffou non omw ena temple, iwe nupwen Ngun mi Fel epwe riaffou pwe ka fori och mettoch mi mwan, en kopwe mefi, iwe nupwen en kopwe mefi, kopwe fokkun mochen kopwe omusomus om tipis, iwe ka eto ren Kot, nge Kot mi just, Kot mi pung non an apung, Kot mi apwonueta an pwon, iwe nupwen sia eto ren sa, Kot, kose mochen kopwe omusano ai tipis pun ua mefi ai mwanino, ua mefi ai kapas mwaken, I should have done that, please forgive me, Lord. Iwe Kot mi pung non an apung, epwe omusano. Ewe chan Jises Kraist epwe apply womw, iwe en kopwe tongeni mefi omusomusen omw tipis seni Kot. Mwareituk Kot. Mwareituk Kot. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Iwe, aren't you glad that God is good? Amen. I am glad that God is good. I am glad that God is the God of wrath, pwe mi aiti ngenikich met mi mwan sisap fori. I am glad that God is just, pun an apung mi pung mi wenechar. I am glad that God is faithful, pun met i a pwon ngeniei, iwe esap fokkun an epwe monukano, esap fokkun nikitano, pun epwe chok apwonueta. I am so glad that God is all of those. Number 2, God is holy. God is holy. Paipen a aiti ngenikich. Iwe Paipen a pwan aiti ngenikich non ewin Piter, sopun 1, verses 16 a apasa, pun Kot mi pin, therefore, a pwan mochen nge kich, noun kana, kich ekkei sia etiwa Christ, kich ekkei sia accept-ini an ei gift non Jesus Christ. He wants us to live a holy life as well. Ina met ei puk a apasa ngenikich non puken Piter, pwan non Old Testament mi pwan pwar ngenikich ika Kot e mochen, pokiten Kot i mi holy, he wants his children to live a holy life as well. Sipwe live a holy life as well, because our God that we worship, our God that we come to, mi pwan holy. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe nupwen ai ua kan kakkaton ei kapas holy, nupwen ai ua kan search up ei kapas holy, pun ua mochen upwe fokkun weweiti ochu usun met ei Kot e mochen sipwe fori. God is holy, and he wants us to be holy. And I'm thinking to myself, "Oh man, I'm a sinful person. I can never be as holy as you, God. What do you want me to do? How can I be holy?" Iwe, as I keep searching, I keep praying. Iwe ua katon ei kapas holy non fosun Hebrew, which Hebrew we, kira kana first Bible re ever printed, puken Hebrew me puken Greek. Non nouch ei Bible ua katon non fosun Merika, King James. Iwe nge, ngang ua katon ena kapas holy, iwe era, it means to cut. To cut. Sia kan me cut ei mettoch. Ach sipwe mongo carrots ika vegetables, we cut them, we cut the fish, we cut the chicken, whatever. Met me sia kan nounou me cut ei. Iwe, ena verse era, pokiten Kot mi holy ika mi pin, iwe pwan mochen kich sipwe pwan pin. Iwe nupwen ua search up that word holy, iwe non fosun Hebrew era to cut. Iwe, just imagine, ita iener carrots, iener carrots. Iwe kopwe cutting in the middle, set it apart. Cut it in the middle, set it apart. Cut over here, set it apart. Cut over here, set it apart. God wants us to be cut from the rest of the world and be set apart for himself. Praise the Lord. Praise the Lord. Kot e mochen nge sipwe cut, be cut from the rest of the world and be set apart for him, be different from the rest of the world, be holy like he is holy. Ina met ena a aiti ngenikich, ina met ena a mochen fan itach, sipwe holy because he is holy. Sipwe holy because he is holy. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Ngang upwe pwan anneani ei verse, upwe pwan apochokuna met ena sa fos usun non puken Romans chapter 12, verse 1, a apasa, Iei minne ua pesei ngenikemi ami pwi kana, pokiten watten an Kot umoumoch ngenikich, pokiten watten an Kot umoumoch ngenikich, met e mochen sipwe fori, sipwe fangeno inisich pwe epwe ew asor mi manau o pin. Ew inisich epwe ew asor mi manau o pin. Fan iten an Kot angang o i epwe pwapwa ren. Iei usun pungun ami fen ngeni Kot. Oh, praise the Lord. Ina met Kot epwe pwapwa ren. Nupwen sipwe present ourselves, sipwe do our best to live a life that is holy and pleasing unto the Lord. Iei usun ach pungun ach worship-ini Kot. Iei usun pungun ach fen ngeni Kot. Ngang upwe pwan niwiniti ewe illustration ren ewe, ngang upwe era hot dog, pwe ka sani pwe hot dog. Nupwen ka angei efoch hot dog, nupwen ka cut ei, you cut it and you separate it from the rest. You cut it and you separate it from the rest. Ina usun Kot era, we must be holy because he is holy. He wants us to be cut from the rest of the world and be set apart to himself. Oh, mwareituk Kot. Mwareituk Kot. But we cannot do that on our own. We cannot do that on our own. We need Jesus. Ina popun Kot a fang ngenikich Noun Anaemon Jesus Christ. Pun chan Jesus Christ epwe apply ngenikich nupwen ach nuku met ei Kot e fang ngenikich. Iwe nupwen sia nuku, sia come to accept it. Iwe sia tongeni live a life that is holy and pleasing unto the Lord. Pokiten watten an Kot umoumoch, iwe sipwe tongeni accept-ini met mi fang ngenikich non Noun Anaemon Jesus Christ. Nupwen sia fokkun nuku, sia papatais, sia mochen papatais, Holy Spirit a come, a live within us. What's Holy Spirit's first name? Holy. Iwe nupwen Holy Spirit a nonnom rech, iwe nupwen sia fori mettoch mi mwanino non tipis, Holy Spirit ese kinamwe pun mi oput tipis. Iwe nupwen Holy Spirit a do this, do that within you, ka mefi om tipis ka, oh no, this is not good. Iwe ka no ren Kot, ka, Kot, kose mochen omusano ai tipis. You know, let me just say this. Emon ese wor ren Holy Spirit epwe fori, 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 fori tipis, esap mo nge mefi nge a mwanino non tipis. Esap mo nge mefi nge a fori tipis. Nge aramas ra fokkun nuku me etiwa ei niffang Kot a fang ngenikich. Iwe nupwen sipwe mwanino non tipis, Holy Spirit epwe amefi ngenikich ach mwanino. Iwe sia chechemeni verses mi aporausa ngenikich nge we have to be holy pun Kot a holy. We have to be holy pun Papa Kot mi holy, mi mochen pwan kich sipwe pwan holy. Mwareituk Kot. Mwareituk Kot. Mwareituk Kot. You know, a lot of times in my work, ngang mi tongeni, pokiten ngang mi nom non angang, iwe, I want to pray. Iwe, ese wor ia upwe tongeni no ia, upwe tongeni iotek. Fan ekkoch ngang ukan no non ei kukkunun room non nenien angang, ika ese wor aramas non, iwe ua iotek. Nge ika mi wor aramas ikana ia, iwe ua chok iotek non ai spirit. Iwe non puken John 4:24, a aiti ngenikich nge God is a spirit, therefore sipwe eto ren non ach sipwe worship-ini non ngun me ennet. Because God is spirit, kich sipwe tongeni ach sipwe fen ngeni ika iotek ngeni non ngun, non spirit and in truth. Sipwe tongeni ach sipwe chok non ngunuch, non ekiekich, in our spirit, just pray, God, mwareituk, Semei Kot, kinisou ngonuk, Semei Kot, just talk to him in your spirit, iotek ngeni non ngunum, praise him in your spirit, poraus ngeni. That's what I do sometimes. If I'm too occupied, ika mi aramas mi everywhere and I cannot get alone by myself, I do that. I just, in my own mind, in my spirit, ua chok praise-ini Kot, ua chok iotek ngeni Kot. Pun ei verse a aiti ngenikich nge pokiten God is spirit, we can pray to him in spirit, in truth. Sia tongeni pwan eto ren non ach iotek, iotek ngeni. Iwe, aren't you glad? Aren't you? I am so glad. I am so glad that God is all of those. God is good. God is just. God is faithful. God is the God of wrath. God is holy. I am so glad that God is all of those. God is so much more. Oh, we have to know every parts of God. Pwe sipwe tongeni meniniti, sipwe tongeni tongei, sipwe tongeni respectini, sipwe tongeni worshipini in all of him. In unusan i sipwe worshipini, sisap chok sinei one part of him, pwe sipwe tongeni ach sipwe neglectini the other parts of him. Iwe, nampa ruu, God is light. God is light. Oh, praise the Lord. God is light. Ru ekkei sokkun light ngang upwe wato rech. Ewin, light saram. Mi wesewesen saram mi weires ach sipwe kuna. Non puken 1 Timothy 6:16. Non puken 1 Timothy 6:16 era Kot mi nonnom non eu neni mi fokkun saramaram. Non fosun Merika era a light that is unapproachable. Unapproachable, wewen, a wesewesen weires om kopwe nengeni. In my human form, I cannot stand up where God is right now. Pwe ika ngang uta ia ewe Kot e nom ia non unusen an saramaram. Era unapproachable light. Ngang mi tongeni chun, ngang mi tongeni morokukei, tano ikei ia, tano inisi, unusan inisi. Because he is, I cannot stand there non flesh and bone and newenewen ngeni. God is light. The other God is light, ngang mochen sipwe, ifa ewe, nennenong non, iwe, non puken 1 Son, the epistles of John, 1 Son a aiti ngenikich nge Kot i saram. A aiti ngenikich nge Kot i saram. Met wewen an Son era non ewe puken 1 Son, era pun Kot i saram, pwe mi wor ekkoch aramas ra eto, ra ekiekin manipulatini ika osona ekkewe aramas non ewe fansoun ar repwe erenir, ouse tongeni ami oupwe weweiti kapasen Kot. Ika pun ngang am aise awewe ngenikemi, pun am aua chosen pwe aipwe tongeni awewe ngenikemi kapasen Kot. Kapasen Kot am chok aia tongeni weweiti. Iwe Son a makkei taropwe ngeni ekkei aramas a era nge ap, Kot i saram. Wewen a makkei non 1 Son pwe Kot i saram. Kot mi pwari usun i ngenikich meinisin. Kot mi pwari usun i non saram ngenikich meinisin. Mi pwarano usun i. God is good. Mi pwarano. God is just. Mi pwarano. God is faithful. Mi pwarano. God is the God of wrath. Mi pwarano. We must fear God. Mi pwarano. Mi pwarano usun i ngenikich. Mi pwarano usun i non saram ngenikich. That is what 1 John is talking about ngeni ekkei aramas. Pwe mi wor ekkewe aramas ra tori, iwe ita ra ekieki ar repwe osoner nge, ifa we, only we understand, ir me ekkoch false teachers, ika ekkoch false prophets, ika ekkoch re ekieki makkei kich ita ar nukunuk ika makkei kich ita usun porausen ewe Paipen, iwe ina met Son a erenir, ap, ap, ap. Kot i saram, Kot i saram, mettochun Kot meinisin mi pwa ngenikich, mi pwarano ngenikich, pwe sipwe sinei usun i. Praise the Lord. Aren't you glad that God is light? I am glad. Kot i saram. I am so happy pun Kot i saram. Iwe iei, I said in the beginning, nge nepoputan sipwe nom won God is good. Iwe ru kana part meinisin sipwe katon fengen. Iwe iei nesoponon ei, God is love. God is love. Kich meinisin sia fokkun sinei usun ei God is love. Ewer mi pung. God is love. Yes, he is. Iwe pokiten God is love, pokiten God is full of mercy and grace, iwe sipwe fokkun respectini all the other parts of him. Pokiten God mi fokkun umoumoch, pokiten God he is love. Without God, there is no love, because God is the very meaning of love. God is the very reason why there is love. Ika pun ese wor Kot, ese wor tong. Ika pun ese wor tong, ese wor Kot, because God is love. Mame. Mi wor emon nengin ika fefin, usap apasa itan, nge epwe eto rei, iwe a ereniei, ereniei pokiten how I pwan approachini fitu mettoch non ai preach ika share, iwe era, pokiten all she knows is God is love. Ereniei, well, Brother Frankie, all I know is that God is love, so he wouldn't hate aramas who live a lifestyle of, ifa we, Homosexuality ika emon fefin a pwan punuen emon fefin, ika emon mwan a pwan punuen emon mwan, ika emon mwan a mochen an epwe emon fefin, ika emon fefin a mochen i epwe emon mwan, nge it's okay. Iwe, ngang, I share something that, no, it's not okay because Kot ese pwapwaiti. And what she told me really made me sad. She said, "Well, all I know is that God is love. All I know is that God is love." She's actually speaking the truth. That's all she know, that God is love. But we need to know that God is just. We need to know that God is good. Therefore, he doesn't like those. We need to know that God is the God of wrath. We need to know that God is faithful. We need to know that we need to fear God. Meinisin ekkei we need to know as well, because when we don't know those other parts, we will neglect. Ina sipwe, ifa we, disrespectini ekkana parts of God. We need to know all of God. Pwe sipwe respectini, sipwe tongei, because he first loved us. Pokiten watten an God umoumoch, pokiten watten an God full of grace and mercy, a pwari ngenikich unusan usun i, pwe sipwe etto ren non ach fokkun fengeni. Like I said, I am so glad that God is just. Pun an justice system mi pung, mi wenechar, ese crook, ese pach ketento, ese pokiten aramasei kana ir polis re mi tongeni free me anyways. Ese pokiten aramasei nani emon judge mi tongeni poutano ena case. No, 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 no. God is just. An pung mi pung, an pung mi wenechar. I am glad. We need to know every parts of God. Nupwen sipwe fear God, iwe mi awesano meinisin sokkun fear. Nupwen sipwe come to God ach sipwe nuokusiti, iwe mi awesano every other fear kich mi fear non ei fonufan. Yes, let me talk about this. Ika pwe sipwe fear God, ika pwe sipwe nuokusiti Kot, iwe sise weweiti coronavirus, because coronavirus can only kill the body. But God, if we fear God, God is the one that can kill both the body and the soul in hell. Iwe nupwen sipwe fear ei God mi manaman mi tufich, ei God mi tongeni an epwe chok, coronavirus, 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 kene wesino, wesino. Iwe, coronavirus can only kill the body. If we fear coronavirus, iwe, we don't have, sise sinei God. But if we come to the Lord, we accept his gift non Noun Anaemon Jesus Christ, iwe nupwen sipwe fear him, iwe ach fear coronavirus epwe wano. Pun ika pwe en me ngang sipwe mano ren ei virus, iwe, si mi sinei pwe our soul belongs to God. We must fear the one. We must fear God that can kill both the soul and the body in hell. Sisap fear coronavirus, ika any other disease, ika any other mano non ei fonufan. Pun those mano non ei fonufan can only kill the body. Nge God iwe mi kill the body and the soul in hell. Ina popun sipwe fear him instead. Pwe nupwen sipwe nuokusiti God, iwe mi awesano all other fear. Nupwen sipwe nuokusiti God, iwe si mi awesano meinisin ekkoch mano. Yes, even the fear of death, si mi pwan awesano. Nupwen sipwe etto non ach acceptini unusen God ngenikich. Nupwen sipwe etto ren God non ach sipwe acceptini unusan God. Unusan God fan itach. Sisap chok know one part of him. Sipwe know all his other parts. Sipwe know all of his other parts. God is love. Iei ei a fakkun popular ngeni ekkoch meinisin. Because a lot of people only want to know the parts that makes them feel good. Iwe rese pwan mochen ar repwe pwan angei ekkan ekkoch pun mi, they're afraid that it'll step on their lifestyle. Iwe, that's not God. That's the god of this world. The God of the Bible mi sokkono. Esap ina esin, the Jesus of the Bible mi sokkono. E mochen sipwe tongei God ren unusen nenukach me ekiekich me ngunuch, pwan tongei ach neighbor. Iwe, how do we show that we love the Lord our God? Ren unusen nenukach, ekiekich me ngunuch, sipwe sinei unusan i, sipwe sinei unusen Kot, sipwe tongei unusen Kot, pun Kot a akkom tongei kich. Oh, praise the Lord. Sipwe tongei unusen Kot pun Kot i a akkom tongei kich, a pwarano ngenikich non Noun Anaemon Jesus Christ. Kot a akkom tongei kich, iei popun sipwe tongei i. Adam me Eve, nupwen ra feiengaw, nupwen ra turunong non tipis, met Kot a fori? Kot a poutirano? No, God came down and showed them a solution. He told them nge repwe nieno, fofor, cha mi pupuno, ar tipis mi wano, mi aiti ngenir blood has to be spilled for forgiveness of sins. Kot ese poutano kich, nupwen Adam me Eve ra tipis, mi pacheketi ren, mi chok pwan pwar ngenir how to live, mi chok pwan pwar ngenir nge there is consequences for the wrong things that you have done, but because God is love, I am love, ngang use poutikemino, iei met oupwe fori, pwe oupwe tongeni kuna omusomusen ami tipis, all the way till Noun Anaemon Jesus Christ a war. Ina ukukun an Kot echenikich, ina ukukun an Kot tongeikich, ina ukukun ei kapas mi era, God is love. Ika Kot i tong. Oh, my God. Aren't you glad that God is love? Are you glad with me that God is love? God is just. God is the God of fear. God is the only one that is good. God is faithful. God is spirit. God is light. Unusan i mi pwari ngenikich. I am so grateful. I am so glad that God is all of those. Mwareituk Kot. Mwareituk Kot. Iwe, pokiten watten an Kot kei umoumoch. Pokiten watten an Kot kei umoumoch, non puken Romans ika Rome chapter 12 a tungorekich ika sipwe present our bodies as a living, pwe nani, pwe sisap chok kotuni, non fosun Chuuk era, pokiten watten an Kot umoumoch ngenikich, oupwe fangeno inisimi pwe epwe ew asor mi pin, mi manau o pin, faniten an Kot angang o i epwe pwapwa ren. Iei usun pungun ami fen ngeni Kot. Praise the Lord. Pokiten watten an Kot kei umoumoch sia kuna non unusan i. Pokiten watten an Kot ei umoumoch sia kuna non unusan i, non ach kei tettenatiw usun an Kot kei usun, the whole parts of God. Iwe, pokiten watten an umoumoch mi pwari ngenikich usun i, unusan i. Nupwen ua kan iotek, ua kan soun apasa, Semei Kot, kinisou ren usum ngeniei. When I say usum ngeniei, I'm thinking about God is just. I'm thinking about God is faithful. I'm thinking about God is the only one that is good. I'm thinking about God is spirit. God is light, God is love. Ekkana mettoch meinisin usun Kot, nupwen ngang upwe apasa non ai iotek ika non ai kinisou, ngang upwe era, Kot, kinisou ren usum ngeniei. That's what I meant. That's what I'm thinking about. That's what is in my heart. Iwe nupwen ngang ua apasa, Kot, kinisou ren usum ngeniei, ikkana usun met ngang ua ekieki. I pray that you have that kind of mentality too. I pray that en mi pwan ina usun, nupwen sia sinei Kot ren unusan i. I know there is more, there is more parts of Him, but we have to study it so we can prove ourselves unto Him. Ina met Paipen a apasa, iwe sipwe fori ena, ma met wa. Nupwen sipwe fori ekkei. Praise the Lord. Nupwen sipwe fori ekkei, sipwe fokkun kutta unusan Kot, usun Kot. Iwe Kot epwe fokkun bless-inikich non ar kuna usun om kukkutta i, pun Paipen a apasa nge chon kutta Kot repwe kuna Kot. When you are searching for God, to know all of Him, you know what you're busy not doing? You're busy not doing sin. When you're busy just searching for Him in His Word, when you're busy just praying for Him, I mean, praying to Him, when you're busy just meditating on Him, you're busy not doing sin. You're busy being holy. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Kinisou Semei Kot ren usum ngeniei, ren usum ngenikem meinisin noum aramas. Sinei Kot, en mi sinei Kot? Iei itenapen nouch ei video ikenai. En mi sinei Kot? After this sermon, after this chiechi fengen, you should know the question. You should know the answer to the question. En mi sinei Kot? Do you know God? Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Kinisou pun en emon Kot i saram, en mi pwar ngenikem usum meinisin. Ngang upwe mina ei last illustration, iwe sia tori ach sipwe pwan wes won ach ei live video ikenai. Iwe, for example, ngang mi sinei itan ewe President of the United States. We all know his name. This is just an example. We all know his name, Donald Trump. I cannot go to the White House, iwe ua just walk straight in. But they have security, they have guards, they will stop me. "What are you doing?" And I'll say, "Oh, I'm gonna go see Donald Trump. I know his name. I know him." No, they're not gonna let you in unless the president himself say, "Yes, let him in." I know him. Do you get the picture? We need to know God. I am not saying Trump is like God. No, heck no, no, not even close. It's just an example. So, we need to know unusen Kot. Iwe nupwen sipwe sinei unusen Kot, iwe sia fakkun wor ena understanding Kot a fang ngenikich pwisin an na wisdom, pwe sipwe tongeni sinei i, iwe i a pwan sinei kich pun i a kuna non ach kukkuttai ach sipwe fakkun sinei churi. God knows that. Paipen a apasa nge ion a kukkutta Kot, iwe i epwe pwan kuna Kot. Mwa met wa. Iwe nupwen sipwe kuna Kot, nupwen sipwe sinei Kot, o, a tongeni wor met ekkewe sia fen go through. A tongeni wor mennin, a tongeni wor nuokus, a tongeni wor tongei, pokiten i a kon tongeikich. A tongeni wor nuokus, pun i chok ewe Kot mi pin mi tekia, ese pwan wor emon Kot me nukun, ese pwan mochen sipwe pwan fear ika worship any other god before, me nukun i. Mwareiti Kot. Sinei Kot. En mi sinei Kot ikenai? En mi sinei Kot ikenai? If you know God, praise the Lord, continue seeking. Mwareiti Kot. Kot mi fang ngenikich Noun we Anaemon Jesus Christ. Iei ukukun an we umoumoch ngenikich. We have to make sure that God knows us. And how do God knows us? Personally, have a relationship with Him through His Son, Jesus Christ. Have a relationship with Jesus Christ. That's how God will know you. Mi fang ngenikich Noun we Anaemon Jesus Christ. Ika pwe sisap etiwa, iwe Kot sinei kich personally. Praise the Lord. Kinisou ren Kot kapas ngenikich. I don't know about you guys, but I'm blessed myself. I am blessed myself, non ei kutta ekkei kapas ach sia chiechi fengen ikenai. Yes, praise the Lord. Thank you, Jesus. Unusen ngaseno. Unusen ngaseno. Ren chan Jises mi meni, seni kich ach tipis. Ika pun en mi mefi an Kot kapas mi speak to you today. God is spirit, kich sia tongeni pwisin etto ren Kot ikenai, kich sia tongeni pwisin etto ren Kot ikenai non ach iotek ngeni Kot. Kose mochen omusano ei tipis. You can pray to Him. He understands you. I'm not gonna say, "Repeat after me," because I don't believe in "repeat after me" prayer to be saved. I believe in coming to believe non ei it Jesus Christ. Om kopwe tongeni etto pwisin ren Kot, om kopwe tungorei Kot nge Kot, ngang ua fakkun mefi pwe ngang ua aramas mi toau senuk. I want to be part of your family. Kose mochen accept me non Jesus Christ. However you wanna pray to God, tungorei non iten Jesus, nge epwe omusano om tipis, epwe accept-inuk as who you are, epwe angeuk, epwe wanong ngonuk non an family through His Son, ren om nukunuk. I'm not going to tell you, "Repeat after me," ei iotek, because I don't believe in that. It is your own prayer to God, pun Kot mi sinei nenukom, Kot mi sinei en. Iwe nupwen sipwe etto ren Kot non ach tuarei Kot, Kot, kose mochen, accept me. Kose mochen, non iten Jesus Christ, I have been living for myself. I have finally realized I was walking ngeni destruction. I was walking towards hell. Nge pokiten om umoumoch ngang ua come across today. Ngang ua mochen ngang upwe nuku non met ka fang ngeniei non Jesus Christ. You don't even have to say all those I just said. Nge pwe ina usun om come to the Lord. Iwe nupwen sipwe etto ren Kot non ena esin nikinik, iwe Kot mi weweituk, Kot mi tongeok, Kot epwe angeiuk, Kot pwisin epwe come to you, iwe a save-inuk. Praise the Lord. Praise the Lord. Sia iotek. Mwareituk Kot, kinisou chapur ngonuk ren ei fansoun. Kinisou chapur ngonuk ren ei ran ikenai. Pun ngang ua fakkun kaeo fengen me pwi kei me fefinei meinisin, ren usum meinisin. All of you, Father. We should receive all of you. Pun en ka fang ngenikem all of you. Ka fang ngenikem unusen Noum we emon Jesus Christ. Ka pwari ngenikem unusen en, unusen en ka pwari ngenikem non om kapas. Oh, Father, we praise you and we thank you for who you are. Am kinisou, ai kinisou ren usum ngenikem, Semei Kot. Kinisou chapur Kot ren ei fansoun. I pray that whoever come across this video, epwe fakkun bless ren om kapas, epwe fakkun kuna Jesus Christ, epwe fakkun kuna ekkesiwinin manauan me netipan me ekiekin, nge epwe fakkun kuttok, epwe wor that fire and that desire in their hearts to look for you in your word and in prayer. Mwareituk Kot, kinisou ngonuk ekkei meinisin ngang ua uwato, non iten Jesus Christ am Samon, o pwan am Chon Amanau. Amen. Kinisou ngenikemi meinisin. Praise the Lord ren ikenai. Kinisou for joining us today. I pray, kose mochen, if you are watching right now, if you're still on, if you know a person that would need this message, share it to them. Share it to them to their inbox. Ika share it on your own timeline. Pun kapasen Kot epwe fakkun spread. Right now, our church buildings are closed down. So the way you can also share kapasen Kot is through social media. If you have a loved one that you know that needs this message today, share it to them by sharing it in the inbox. You can share it on your timeline. You can share it on your Facebook. You can share it anywhere you can. Mwareituk Kot, kinisou ren ei fansoun, kinisou ngenikemi, sipwe pwan chu non next Sunday ika any other day sipwe pwan tongeni tufichin tota won ach ei page.